Oi, guys. Itu dia pampet. Nah, itu kan nanti. Masih kenapa anu? Kaya aku tahu deh. Kapatid na tayo gisukong. Apa lah, tak cebor di sini, gawe. Man, kami deh, apa, Man? Hah? Oi, dah masuk banyu, eh. Loh. Loh. Banyu bagi sini. Inilah dia gunanya, itu. Itu masih basah. Oh, sendiri lagi. Iya, iya. Ke sana? Tahu. Oke. Jadi, apa nih? Yang piket. Yang piket satu, apa? Aku dulu dengan dia. Yang ganjil. Kita tambah lagi. Apa lagi? Tambah lagi. Ayo, dah kita, kan? Apa lagi? Apa jadi? Oke. Tunggu, buat apa itu? Lebih dari apa-apa itu, ndak? Enam. Oke, sip. Oke. Oke. Jadi, hari ini, siapa basah, kan? Au. Sampai ini basah. Basah, balik kudai. Balik kudai. Ini balik kudai, Pak. Mangka lemak, balik kudai. Mangka lemak kita balik kudai, balik kudai. Nah, hati betul. Izin, izin. Tinggal juga ni, Boy, nasi aja. Nah, jadi anak kita tinggal. Jadi dulu. Angkat kering, angkat kering. Nah, jadi yang piket di sini, ya, baliklah kudai. Kami belum kamu sampai, kami belum balik. Nah, jelas. Nah, ini kan masih ada, ya. Masih ada, nah. Tinggal kalau ia jemur tinggal. Barak benar. Dia balik, masih ada, jelas. Dia bagi kena, anu, kan. Tapi yang tinggal dulu, dulu. Oh, dia betul, dia pagi, lain-lain di situ. Kita tetap anu pagi. Siap, siap. Itu, itu, itu. Hah? Hah? Ambil, ambil, ambil. Atas siapa itu tinggal situ? Senter ini perlu banyak, kamu punya. Kami ini naik berkendara. Kendaraan di mana posisi kami tepikan ini? Ada mobil polisi tadi. Kendaraan ditepikan di ini. Apa, Net? Mana, Net? Mana, Net? Mana, Net? Mana? Makaman. Lokasi apa tadi? Mantan jadi. Hah? Di Pilau. Nah. Pilau mantan. Mantan kan semalam. Nah, mana itu kan? Ini. Kalau nak naik ke sana, jalan tu lom milu. Jadi, bermobil, mobil kalau bangsa tadi. Pak Bedi. Nah, nama mobil terus terang bae. Lagi mobil double lagi dinaik saya tu. Bukan ngantar ke simpang itu, ya, no? Aku ngantar ke anu, simpang jalan. Kalau diantar mobil, mobil. Aku antar, Bang. Mobil. Ya, udah. Lipat. Motor kami batak ke pos. Hanya dia ngantar sini. Hanya pos. Oh, ada walau yo. Oh. Di 40 ada nunggu motor tu. Jam 8, jam 8. Setengah 8 kumpul di PPK. Aduh. Oh, ini lah jam 7, nyo, lah jam 8 ini. Besok aja jam tinggal, eh. Ini cuma tinggal kurang, yang dia tu, Kak. Oh. Jangan jam 8 kamu tu. Nah, makan, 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 makan. Jam 7 ini. Dia meninggal, makan apa deh? Lagi lah. Sabar, sabar, sabar. Dia dulu, dia dulu. Bentar, sini dulu. Sandi. Apa? Sandi. Hati-hati, hati-hati. Silakan, Bang. Dalam kantor kecil. Aman, Bang. Aman, kita nanti. Oh, yo. Bawa aku mana aku keluar, yo. Ini tu. Tunjuk lagi, tunjuk sidik ni. Oh, tunjuk sidik ni. Nah, itu lah. Kamera depan, kamera depan, kamera depan. Kamera depan, kamera depan. Nah. Ada, Bang. Ada lah. Tidak. Udah masuk tak HP kau tuh, sanan? Mantap. Tangguh, tangguh ini. Nah, ini di Lubuk Pao. Oh, di sini. Oh, di Lubuk Pao sini. Awak lain. Dia tadi. Belum terpantau sama sekali ini, Regu 2. Belum, nak turun di Lubuk Pisau. Pisau, naik. Itu. Kan agak tinggi, ya, mungkin mau di luar, ya. Ayo, nah, jalan itu. Buka jalan. Itu dulu. Udah deh, kaningan, soal geguh pinta rekam menang tu. Hah? Kau mana tu boleh? Aku dulu. Sini, sini, kau gitu, kau. Ayo, ayo, ayo. Kau mana dia? Gila, ada. Mana? Sini. Oh, jauh, jauh, jauh. Kata, nugas kau ni di. Lo kau ni, ini di gunung kata dia. Kau ni kau pergi lagi. Apa kau pergi tadi? Masih di gunung, bro. Rombongan talang tu galak anu. Lah mulai. Lah mulai jalan apa itu? Kau jadi pada. Tutup aja, Wak. Ni lah. Kancingku kamu tu. Kancingku nian kamu. Kakangku nian. Kamu ke depan tu, dia. Ni, sebelah kiri tu. Sebelah kiri. Yan. Arendong. Arendong.